Hello ripengrang, sakantikon nimchaksoa, angni blogona na·simangko nimchaksoenga. Ripengrang, dake sakantikon na·simangko mitelatna kusi ong·a. Aro sakantian na·simang angni videoko nisoenga ine anga ka·dongamo. Ripengrang, dakemuna anga da·alde Mama Tinonni gimin on·titi videoko ra·baenga. Maina an·chingni Mama Tinonko mitam manderang dake ong·eng ong·jeng troll ka·engamo. Mitam manderang agan chonnikaniko dakenga. Uni gimin anga on·titi Mama Tinonna aganatgen mo. Chong·motan Mama Tinonna agani talate on·atna sikengamo. Mama Tinon, na·a mo, jekai ong·eng ong·jeng troll ka·giparangko ra·chakpanabe, na·a jipjip dongaibo. Maina namgijagipa mandede nang·ko troll ka·aigen, namgipasa nang·ko de·doaigenmo. Dake A·chik a·songo seng·bagipa, man·bagipa dongjokode batesa da·onona an·chingko salona ja·rikgiparang bang·a. Uni gimin Mama Tinon na·a chakchikaibo, jegitaba nang·ko chonnikkan, jegitaba nang·ko onnikkan. Dakemuna na·a chakchikaibomo, aro na·a namgija dakgiparangnade reply on·jaoba namaia. Maina uarangde taning soktojaesa, taning soktojaesa nang·ko troll ka·enga, nang·ko chonnikenga, nang·ko onnikenga. Una na·a chaktojaode kajia ka·na sikaigenba mo, aro gesina sikaigenba. An·chingde gimikan bika donga, ka·tong donga. Uni gimin ra·chaknade sikaigen. Uni gimin na·a chakchikaibo, jegitaba nang·ko troll ka·kan. Troll ka·gipa, nang·ko chonnikgipa mandekosa bate bate manderangde niaiamo, jegitaba chonnikkan na·a chakchikaibomo. Dakemuna ka·sabae ripengrang, na·simangba A·chik ska ong·e A·chik dal·angahaode, dal·angkan inesa robo, aro batesa de·doatbo, mainasa na·simangara Mama Tinonko troll ka·engamo, ong·eng ong·jeng troll ka·enga, chonnikenga, A·chik ong·e A·chik skakosa ra·doaibomo. Indakemuna ripengrang, ia videoko Mama Tinonko troll ka·enggipaba gisik sajachina. Angade je mandenaba agan talate on·aigen, je mandenaba agan skie on·aigen mo. Ka·sara ripengrang, indake A·chik ska A·chik chonnikgrikaiode, A·chik ska A·chik onnikgrikaiode, na·simang maming lapko man·jawamo. Uni gimin A·chik a·songo, A·chik demechikrang, A·chik chadamberang, A·chik depanterang, dal·angkan, chuangkanmo. Unasa batesa na·simang dakchakatbomo. Dakemuna ia videoko nisoenggipa sakantian, na·simang subscribe ka·e, like ka·e, donangpabomo. Maikode na·simangko dakchakna man·a gita. Dakemuna, dirangsan da·alni videode, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.